بسم الله الرحمن الرحيم. Itu sambahayang, papinda sa' mawdu' sa' inin. Inin salatut tatawwu', sambahayang sunnat. Sambahayang sunnat. Me', nagna' kite amban inin me' sambahayang mu'akkad. صلاة الكسوف، لأن النبي صلى الله عليه وسلم فعلها وأمر بها، وتصلى على صفة حديث عائشة رضي الله تعالى عنها، أن النبي صلى الله عليه وسلم جهر في صلاة الكسوف في قراءته فصلى أربع ركوعات في ركعتين وأربع سجدات، متفق عليه. In sambahayang kusupin, pasabuhin kamanamal iye ne kusuf. Maka tu si tahun itu pe miya'an iye. Tahun diyalem pe miya'an iye usap. Dambuwa' amban alamat iye ne pa'inte kusuf inin ne kiyamat. Pasal ne usap katekka in Rasul sallallahu alaihi wasallam alamat sin kiyamat, katambahan si waktu tempo itu. Bang pilmi pa'inte ilahu' bulanin, lawan ellew, iyu'en dambuwa' ne isab amban miya'an iye ne pa'inte sōng kiyamat, iye ne kiyamatul kubra. Lagi' inakahan kite we' Rasul sallallahu alaihi wasallam si ellew pamabo'o iye we' Allahu Ta'ala kiyamatin kuwe' du pa'inte ellew, ine te we' inin. Duk kapalune pe miya'an, asal hasi magtapit du manamalan. Na kite kuwe'itu hatu bi si ellew-ellew sa' miya'an, sa' tapit bi si anu. Si para si kiyamat magjehin. Na, dambuwa' amban me' alamatnen du isab kusuf inin ne. Duma'in bang niya' kusuf pa'inte ilahu' we' niya' minulliya. Iye si jaman Rasul mintedde kusuf ilahu'. Sa' magsarta', duk bang matey kite me' anaknen, na ubus missaran iye, duma'in pa'in, iye ne sa' miya'an we' kusuf. We' niya' la'i minulliya si a'a, duma'in, sa' asal iyu'en pa'inte amban tanda' Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya makabati' ine pa'inte bangsa muslimin, supaya makapagsaddiya ine pag'ibadat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, pegge' tapit ne sōng ine sa' miya'an pamistahin. Ubus in sambahayang kusupin, sali' du iyan, lella atawa dende masi subey nambahayang. Bang pa'inte dendehin si luma', lumayan nambahayang, iye pa'inte si luma'. Atawa bang kuwe' kite me' si lahat, me' tala kite masi masjid, nambahayang kite masi subey si luma'. Sa' tu'u, bang pa'inte subey masjid, subey kew ngalingan, as-salatu jami'ah, pa'inne, as-salatu jami'ah. Ilinganan pa'inte a'a, maka kite pa'inte supaya nambahayang pa'inte pili. Ubus, kahantang panambahayangin, kuwe' du panambahayang pa'inte sin Eid. Pinabasag in Patiha'in. Pinabasag in Patiha'in. Upamanen, bakas ne kew mag'ayil, ubus ka'u me' imamin, ngalingan kew. Pa'in as-salatu jami'ah, as-salatu jami'ah. Patuwa' ne alay, ubus nambahayang ne ka'u. Begitu si itu, duma'in pa'inte kuwe' me' salatul istisqa, sa' tabutu salatul istisqa. Salatul kusufin, miya'an hadja, iye ne ilahu', subey kew nambahayang. Agen-agen meke kew pahala nambahayang, bang agen-agen isab niya' ne ngaka pinin asal panu. Miya'an, ala' ne. Na sa' bang sa'upama, ubus ne kew nambahayang, sa' ga' pe ala', ga'i ne kew kalagihan subey pa'inte nambahayang balik. Kahantangnen sa'ingge, mag'ayil kew. Pag ubus kew sa' miya'an mag'ayil, magniyat kew pa'inte nambahayang, iye sambahayang kusuf. Iye sunnat mu'akkadah. Ngalabu' kew takbir, Allahu Akbar. Ubus Fatiha. Sampay waladdallin, amin. Ubus ne ine. Ngayat kew tamanan mataha'in. Intag-intag ne la'i, sa' miya'an, dalem Kur'an, mawe' pa'inte, ga'i me' tantu tabassanu, ga'i me' tantu tabaliknu, kajari, mo' kew pa'inte asal nisisita si ka'u, sandal diki'-diki' tabassanu. Sangka'-sangka' pa'inte me' da sura, sa' bang Bakara mana, Bakara taha' manamal. Pi juz ne. Na sa' iyan. Sa' bang me' pa'inte me' sura kasunu'. Iyan kan bisa kita ini. Pag ubus kew miya'an masa ayat ley, paruku'. Pag paruku' kew, nganduwa'an kew la'i si paruku' ley. Subhana Rabbil Azim, Subhana Rabbil Azim. Ine-ine ne duwa'a la'i ka'ampunan tudju Allah Ta'ala, supaya isab pa'inte pinadanta' balik in pa'inte ilahu'in. Tegga-tegga isab ruku'in. Depende ne si ka'u. Na ubus, sami Allahu liman hamidah. Sa' iyan ne. Iye. Pabalikun isab tangannu, matiha' ne isab kew. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Na sa' iyan bantuknen, pag ubus ne kew matiha', bu ne isab ngayat, pasunu'-sunu' isab. Miya'an, duma'in isab kuwe' taha'an dehellu isab, pasunu'-sunu'. Paruku' ne isab kew, Allahu Akbar. Subhana Rabbil Azim, Subhana Rabbil Azim. Duk sarta' nganduwa'an isab kew tudju Allahu Ta'ala. Bu ne isab kew, sami Allahu liman hamidah. Pag sami Allahu liman hamidah, meke ne kew pasujud. Meke ne kew pasujud. Pag pasujud kew, damikkiyan nganduwa'a isab kew tegga-teggel. Bu ne isab kew lingko'. Bu ne isab kew pa'inte pasujud. Oke, sikaduwe sujud ne, ubus ne ga'i ne kew balik. Sikaduwe raka'at ne. Na sa' iyan du isab, kuwe' du hinangnu ine sikada raka'at ley. Pag ubus kew matiha', paruku' ne isab kew, ubus kew matiha', sarta' magayat ne isab, sa' papandak-pandak isab amban ine si dehellu ley, si dehellu duwe ley. Ubus, nganduwa'an isab kew si paruku' ley, ne nengge ne isab kew pabalik, sami Allahu liman hamidah, matiha' ne isab kew. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Sampay ne isab du. Ngayat ne isab kew. Ubus paruku' ne isab, nganduwa'an ne isab, bu ne isab kew pa'inte nengge miya'an pabalik, bu ne kew paruku', pasujud. Pagsujudnu, nganduwa'a isab kew, ubus lingko' isab, ubus pasujud pabalik, nganduwa'a, ubus miya'an lingko' ne kew ines. Miya'an tahiyat akhir, na miya'an kew salam. Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Na ubus bang kew baya' umul man, umul hadjana'in, sa' miya'an. Bang inin asal chance te bi subey magtawbat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab nen lagi' kata'uhante bang ine, bang ine bang hāti si kite, inin asal amban tanda' Allah Ta'ala pangurung, kuwe' si kite supaya kite makabati. Sa' miya'an isab ibadat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' iyan kahantang inin panambahayang sin kusupin. Ampat ruku'nen, duwe raka'at iyan, duk ampat sujudnen. Ampat ruku', duk ampat sujud. Sin raka'at sika'issa' ley duwe ruku'nen, ubus duwe du isab sujudnen, raka'at sikaduwe, duwe du isab ruku'nen, duwe du isab sujudnen. Makajari kew nambahayang du isab tellu ruku'nen. Bang kew natna' si tellu, sunu'an du isab sikaduwe raka'atin, subey tellu du isab. Alhasil, ennem ruku', ennem ruku'nen. Kata'uhante anu ley. Sa'upama nambahayang kew, paruku' kew, nengge isab pabalik, bu ne isab paruku', bu ne isab nengge pabalik, isab paruku', sa' patiha' kan isab anu ley. Pa'inte bale' ennem, tellu-tellu, tellu dem da raka'atin, da raka'at sika'issa' ley. Ubus, pagsujud ley, duwe du pa'inte sujudnen, ga'i du sa', sujud ley, sa' duwe du. Pagnengge isab pabalik, tellu ley isab pa'inte in ruku'nen. Makajari du isab ampat. Ampat in ruku'nen. Sa' tu'u si tu'u ka'ekkahan, papasakin masi miya'an duwe sampay pa'inte katellu, tiyap-tiyap dambuwa' pa'inte amban iye ne raka'at. Sa' ili' kahantang iye ne sambahayang, ine ko' iyan? Kusuf. Kusuf. Tawagan kusuf. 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 Kusuf, ine si me' ellew atawa bulan, sa' ili' ente, ilahu' ne pa'inte si kite, pegge' bang si kite, miya'an kuwe' pegge' ta'u tabutku, me' lekke kaldero, dupakin. Inde kuwe' bang ine, ine ke me' ta'u siye bu, me' sinduwehin. Ame' tabutu. Sampay me' abu. Oh, sa iye, inin kew duma'in. Sa kite baya' malekkat, inin si kakahinang Rasul sallallahu alaihi wasallam, na sa inin stylenen, inin subey kite nambahayang duwe raka'at pa'inte sa miya'an. Bidda'-bidda' sambahayang inin, na bang kēmon, inin pa'inte sunnat, sunnat-sunnatan. Terus masubu salatul witr. Nekte panjak kite na'an si inin, salatul witr, terus meke salatul istisqa. Inin paku'ulan isab, salatul istisqa. Salatul witr, na asal ma'ruf pa'inte si kite, tamanan kulang ne da raka'at, tamanan hekka ne 11 raka'at. Inin salat witr inin. Rasul sallallahu alaihi wasallam ga' bakas inambanan we' ne. Sali' du iye magtulak-tulak, duk sali' du iye ga' matulak, asal ga' bakas inambanan we' ne sambahayang witr inin. Alhasil sunnat muakkadat. Duk sarta' pinasinna we' ne manusiya'in. Pinasinna. Ubus waktunen, amban salatul isya, puwas sambahayang isya, pa'inte. Tamanan inin, paguwa' pajarin. Duk labi afdal hinapusan sin sangem ley. Sa' bang sa'upama tinalew isab kew, kaw-kaw kew ga'i makabati', na subey kew, bisan ne kew nambahayang, pa'inte puwas isya ley. Oke, hangkan ne sa'. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: اجعلوا آخر صلاتكم بالصلاة وترا. Pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, hinangun bi hinapusan sambahayangin witr. Bang sa'upama in ka'u ley, tasigurawnu du makasambahayang kew witri, na subey kew makasambahayang kew witri, pa'inte si hinapusan sangem ley, na iyan mas labi hāp, mas labi hāp, duk pananayima'an sin duwa'a. Na bang sa'upama in ka'u ley, kaw-kaw kew ley ga'i makasambahayang witri, na nambahayang kew pa'inte puwas sin, inin, nafli, iyan pa'inte sunnat pa'inte isya ley. وقال: من خاف ألا يقوم من آخر الليل فليوتر أوله، ومن طمع أن يقوم آخره فليوتر آخر الليل، فإن صلاة آخر الليل مشهودة وذلك أفضل. Pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, sine-sine tinalew, kaw iye ga'i makasambahayang, pa'inte si hinapusan, iyan ne anu ley, sangem ley, na magwitri ne si puwas isya. Sa' sine-sine sa' makasiguraw, duk asal mabaya' te manamal nenggehan si hinapusan. Iyan ne pa'inte sangem ley mas labi afdal si iye sa' miya'an. Taman inin ne hadja kite, pasalan sin fiqh itu, mura sa' sumu'ante, insya Allah subhanahu wa ta'ala, si inin, duk miya'an tafsirin, sōng-sōng miya'an, batu niya' pa ellet paganti. Si itu. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.